Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou hei tuang kaganv tiilouna bammei aniu tuang pastor adai kata ni daihna thuanc ku tuang the. Kumna greetings ti e, meic guayna ta zauclouna bammei hei pu tuang video khou kaganv tii patlouna zaucna bammei guayna ta ni daihna thuanc ku pi tuang the. Heina ramh makmei Jisu zanc khou ruina greetings tii pi tuang the. Asei tuang tingmik khou aniu ruina mata khat Ravguangc tuang lam katina khwan sini king cham khou khatni kathai cham khou, asei tuang tingmik khou ai ruina katina encouragement kumna salou nimei, preaching si thu sw lak khe tiki katina encouragement katina swna salou nimei Bible pou bam Latdiutatmei padeih tuang ruhna kathumh khou ruina ruhna charuk nganv ai meic guayna khang swna palou ni. Peter khatni Johan rambiu tei how pwkhou, kanei lairik thaymei ni hamh e twmei thay lana peymei guay tei ngak the. Kanei hei Jisu theilaymei nei the twmei ni kaniw thay the. Tigayloumeipu tei kanei daeng khou ding bam tina kaniw ramh lat sa ngam mak khe. Kumna kanei ta kapaeng thangc tiipat lana kaniw rana kaphian the. Kaniw rana sa the, "Mi nei ti hei aniu tabui tuang sw khou cho? Kanei rui mi daihmei sw nsinmei taanv hei talou the twmei Jerusalem khou bammei guay thay ngam the. Kiu hamh e twna aniu sa dat ngam mak khe." Mi hei Ravguangc lat the. Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kandiu tho. Asei tuang tingmik khou hei aniu Latdiutatmei 4 tuang 13 khou ruina 16 nganv hei katina zauc cham khou Ravguangc ruina taanv daih taloumei Peter lana Johan tuang panty khou ruina taanv daih taloumei lam ta katina zauc cham khou kumna asei tuang tingmik khou ai ruina katina salou nimei tuang topics khou thu, Jisu kazauhna lungmei panty, Jisu le kazauhna lungmei panty tuang lam khou katina raclou ni. Meic guaynamei encourage sw cham khang ramh mak ge thei, lungcna bammei aniu, lungcna bammei maansei kaguay hei khat le khat ta kabam baih baihna bam khwan sini, khat le khat ta encourage swna, khat le khat ta masuang thau karina lungc bam khou, kumna lungc bam khang Ravguangc ruina ni kalat din tiiloumei theilayna katina khwan sini, asei tuang tingmik khou ai hei tuang lam hei katina meic guayna khou encourage swlou nimei tuang the. Peter lana Johan hei tuang Latdiutatmei tuang chapter padeih gang makmei hu khou, chapter kathumh khou tabui hylou bo. Chapter 3 khou hei Peter le Johan kanei ruina beautiful twna kawmei tuang temple daeng khou puanc rap khou ruina katan ta nuh makna bammeipu ti hei howpui ganv khou, kamei ruina syan kakhan aram ge thei bak swna bam bammei ta howpui ganv khou, Peter le Johan kanei ruina, akhou ramh khat sini, ai nang khang tiilou khang ramh khat sini mak ge, tiki Jisu zanc khou ruina gay kandiu tho twna gay, tigayloumei tei chapter 3 khou aniu meic guayna rui how e. Chapter 3, chapter 4 gang dapui ganv khou, chapter 4 khou hei tigaylou tanmei tang Pharisees meic guay ruina problem create swna Johan le Peter kanei tei hei kang kai khou loulou the. Hei tuang kaimei ta aniu ruina chapter 4 verse 1 khou ruina 12 phou nganv nai how the. Peter le Johan ti hei kaw pat dat lakina tabui khou rui, nang nei tabui zaeng khou rui, ramh ge thei, tabui tuang pumtan khou rui twna thanpui ganv khou, chapter 4 tuang 11 le 12 khou thanna how the. Peter le Johan kanei ruina kanei tuang bahouhmei ta tiilianna sa bammei ta. So chapter 4 tuang 13 khou hei Peter le Johan kanei tuang qualities ti hei Pharisees guay ruina ramh mak ge thei, dinhpouc, hei tuang ganv khou tuang dinhpouc guay ruina sa kamei lat ta the. Okay, first point khou aniu ruina zauc chamlou khang, Jisu Khrista ruina aniu guay tuang lungning khou lungc guang rap, lungc rapui ganv khou, aniu khou ramh mak ge thei lwm bammei aniu tuang panty khou tabui guang bo, boldness, ping makmei ni, bauhmei guang e na. So Peter 13 ta zau pasam da khou Bible pou bam, Peter khatni John rambau tei how pwkhou kanei lairik thaymei ni hamh e twna thay lana peimei guay tei ngak the. Kanei hei Jisu thei laymei nei ye nlei the twmei ni kaniw thay the. Hei tuang pou bam khou rui samei thu, aniu hei Jisu Khrista lena guang lakina, Jisu Khrista lena aniu panty hei tatcham guang pui ganv khou, Peter lena John kanei kumna, kanei tuang pumtan tei, kanei tuang bauhmei tei Jisu Khrista lena bammei lungning ra mak ge thei, katuang kanei panty tei Jisu Khrista lena lungc bam timei thu kanei tuang boldness pei guay ruina sa bammei tei hei kanei ping da mak khe na. Tau hei government guay ruina India khou ra mak ge thei baibaihmei bam khou aniu ta persecution swmei masa pari azu na howna bam the, chuna ni bam the. Hei kaguay tei hei aniu tabui le twna ra mak ge thei aniu tabui lena tabui thiak aniu khou bauhmei gang nina cho na sa pui ganv khou, Jisu Khrista lena lungc pui ganv khou, if we live a life with Jesus, aniu ruina Jisu Khrista lena lungc pui ganv khou aniu khou bauhmei guang puni. Mei tuang bauhmei ta ruina, we have to let people see that we can do something with the Lord Jesus. Ai ruina Bible, Jisu Khrista ta thay makpui ganv khou, apanty hei Jisu Khrista ta surrender sw makpui ganv khou, ai hei introvert sw na peyna, hei na ram makmei ganv khat ruina lat sa lung, ganv khat ruina ata lat than mak san, ai ruina lat sa pat ngam mak tuang. Ai ruina ganv khat ta approach sw ngam mak tuang. Ganv khat ruina as ai ruina kum sa pwkhou ganv khat ruina kumna ning kasilou puni tu kummei ra mak ge thei, ai ruina kumna sa pwkhou ganv khat ruina tabui asei hei kum mi ne, duanglou mak puni. Hei tuang lungning hei peyna nai na lungning. Tiki once Jisu Khrista tei hei aringh pou, a Ravguangc di the twna la rap pui ganv khou, ping da mak khe ramh guayna. Arana ni tat bam kundo, tabui bui ni sw bam kundo, arana travel sw bam kundo pingmei na, arana tabui bui sw bam kundo pingmei. Ganv khat ta ai ruina sumhmei lat sa khang hei ping mak tuang, sumhmei tuang taanv taanv khang hei ping mak tuang. So likewise hei ta kumna, Peter lena John kanei ruina hei tuang pou bam khou aniu khou para daihmei tiiloumei, Peter lena John kanei tuang bauhmei tei tilian lakina pei kai khou bammei pei nunc guay ta zauc lakina, as kanei thu lairik ni thaymei ni hamh e, kanei fisherman ni, kanei hei kummei de, tiki tabui thiak, kanei hei ti kam bauhna, tabui thiak hei ti kam bauh lakina tabui thiak sa ngam tuang na, sana zauc kai pui ganv khou, kabangc khou ta hiloumei ta aniu how the, kanei hei Jisu thei laymei nei the twmei ni kaniw thay the. Jisu thei lay rap pui ganv khou aniu tuang lungning khou ra mak ge thei, aniu tuang panty khou kalai daihmei phungc gangmei tei hei, why? Because we live a life with Jesus. Jisu Khrista lena lungc rap pui ganv khou, bauhmei, tanmei, ping da mak khe. Gay lat samei, sa nimei ra mak ge thei, sa nimei lat ta sa ngammei pumtan ta Jisu Khrista lena lay pui ganv khou aniu khang pumtan tiilou e na. So aniu ruina sei hei, ai ruina ganv sei, meic guayna khou encourage swlou nimei twmei kiu thu, aniu hei kakhan bam nuh e, as ai thu ramh ngam mak ding e, ai thu ramh khat si sw ngam e, ai thu lairik thaymei ra mak ge thei, ai thu kum sw thaymei, sa thay mak ding e, meic rammei kumna sa swan thay mak ding e na kakhan bam nuh e. Tiki if you live a life, tiki Jisu Khrista lena aniu guay ruina lungc bam kani thei, God will do everything for you. Ravguangc ruina aniu khang pumtan tiilou puni na, ngammei pumtan tiilou puni na, Ravguangc ruina aniu khang sa ngammei pumtan tiilou puni na, Jisu Ravguangc ruina aniu khang swan ngammei pumtan tiilou puni na. Kumna aniu meic guaynamei encourage swlou nimei, Jisu Khrista lena lungc khou, Jisu Khrista le twna aniu tuang phey kam, tatmei bam kathui, swanmei bam kathui, kabam kathui khou lungc bam khou twmei hei encourage lou ni pui tuang the. Second khou, second khou verse 4 le 5 khou zauc khou, verse 4 le 5 khou samei hei aniu tuang panty, aniu hei living testimony, ringhmei tuang testimony ni swna lungc kho twna verse 14 le 15 khou ta tiilou e. Kumna verse 14 le 15 khoumei tuang ta katina palou da ni e. Tigayloumeipu tei kanei daeng khou ding bam tina kaniw ramv lat sa ngam mak khe. Kumna kanei ta kapaeng thangc tiipat lana kaniw rana kaphian the. Verse 14, verse 14 khou tilian beautiful twna kawmei tuang temple khou tei kapaeng khou bak swna bammeipu ti hei, syan kakhana bammeipu ti hei, tigayloumeipu ti hei kanei daeng khou duang ngam tina, kanei daeng khou ding bammei ta how lana kamei hei puan kai rap khou ruina tat thay makna bammeipu ti hei tigayloumei ti hei meic guayna rui how tina, that is the living testimony. Meic guayna khang hei ta ruina testimony tina ramh mak ge tha, meic guayna khang hei ta ruina liandailoumei tina, lianloumei tina, tat thay makmeipu ta ti tat thayloumei samei hei meic guayna rui thay bammeipu dina heipu ti hei ravkai gangmei guay kathuic, ravkai gangmei guayna ruina how bammeipu dina, syan kakhana bammeipu ti hei. Kumpui zaeng khou ruina heipu ta tat thay makmeipu ta ti tat thayloumei twmei hei meic guayna ruina thayna bammeipu ta ti tat thayloumei twmei hei something very unique ramh mak ge thei, something very ngak sak sakmei taloumei. Kumpui zaeng khou ruina kamei hei dingna, kamei hei testimony swna ding bam timei thu they cannot say anything. Aniu khat, aniu ruina thaylou nimei samei thu alive, aniu panty hei, aniu tuang panty ruina Jisu Khrista hei gay e ramh mak ge thei, Jisu Khrista tuang gay ta, Jisu Khrista ramh gay ta aniu khou, aniu tuang panty khou ruina lian kho ramh mak ge thei we should, aniu hei living testimony swna lungc nina e twmei tuang point se aruina salou nimei thu, aniu ruina, aniu tuang panty ruina, aniu panty ruina kalaina lungc guangmei ta howpui ganv khou maansei guay ruina as Ravguangc ruina kalailoumei panty how khang ramh mak ge thei, aniu lungcna bammei panty, ai sina bammei khou ruina gay patpui ganv khou kaniw lat sa ngammei na, ganv khatna sini aniu ta sa ngammei na, ganv khatna rui sini as, sina bammeipu, aipu hei si hak tuang khou tuang ning e tiki Jisu Khrista ta laalou ramhmei tang ruina kamei hei gay hak ting the, kamei hei ravkai ku thau the, kum the, ramh the twmei ti hei mei tuang thiak ti hei lungc kho twna verse 14 and 15 khou ruina encourage swlou nipui tuang the. Kumna verse 16 khou kai dar kho, verse 16 khou ruina samei hei kaniw rana sa the, mi nei ti hei aniu tabui tuang sw kho cho, sw kho cho, kanei rui mi daihmei sw nchinmei taanv hei talou the, kamei Jerusalem khou bammei guay thay ngam the, kiu hamh me, kiu hamh me twna aniu sa dat ngam mak khe. Verse 16 khou samei hei aniu ruina aniu tuang panty hei Jisu Khrista lena lungc bammei ramh mak ge thei, Jisu Khrista lena lungcmei panty khou sa swan patpui ganv khou, tabuibui sw patpui ganv khou aniu tuang opposition, aniu tuang opposition ruina ramh khat sini sw ngam mak ge, Seitaan tuang taanv ruina aniu khang ramh khat si swlou ngam mak ge, because we have boldness and we are the living testimony. Aniu hei living testimony swna lungc bam timei thu, taw hei simei guay ramh mak ge thei, sa kasi nimei ramh mak ge thei, tabuibui sw nimei kaguay ruina aniu khang khat sini kham nam ngam mak ge twna verse 16 khou lianlou e na. Verse 16 khou hei Peter le Johan kanei ruina taanvdaih talou kamei ta, nchinmei taanv lianlou kamei ti hei kaniw guay ruina cover up sw dat ngam mak khe na. Because kamei puan kai rap khou ruina, puan rap khou ruina tat ngam makna bammeipu ti hei tigayloumei hei maansei tat ngam me, tat thay me twmeipu, thay bammeipu dina heipu ti hei kumpui zaeng khou ruina hei tuang verse 16 khou peimei guay ruina aniu ramh sw dat ngam mak khe, tabui sw khou tu na kaphiat bam tuang di the na. So, aniu tuang panty hei, ai rui na encourage swlou nimei tu, aniu tuang panty hei, aniu rui na Jisu Khrista le na lungc bammei panty ta howpui ganv khou opposition ram khat se sw ngam mak ge na kaniw guay rui na. Sa ngam mak ge na. Sw ni bam sini sw ngam mak na. Because we are the living testimony. Ai rui na lunghlaic gangpui ganv khou, atuang panty kalaimei ta, akaimei guay ram mak ge thei, atuang church member guay ram mak ge thei, kandihmei guay rui na howpui ganv khou, kaniw guay hei ti hei cover up sw ngam mak na. Ai rui na lungc na bammei panty ti hei howpui ganv khou, they cannot cover. Ai rui na kalai pa bammei ta howpui ganv khou, kaniw guay cover sw ngam mak na. Jisu ram gay atuang panty khou, lungc patpui ganv khou, kaniw guay how, kaniw guay hei ta gum ngam mak na. Tabui rui sini gum ngam mak na. Tabui bui lagang bam kado tripan, tabui bui lagang na gum ni na gum bam kado, but they cannot, because I'm living a life with Jesus. Ai Jisu Khrista le na lungc rapui ganv khou rui na, alungning khou ram ge thei, akhou pumtan bai na ti na. Mei pumtan ti hei, ai rui na lungc pat dapui ganv khou, ata karengmei ram mak ge thei, ata zauczihna bammei ram mak ge thei, Satan rui na ram mak ge thei, any temptation gang bam kado, cover up sw ngam mak na. Jisu ram gay, Jisu Ravguangc ram gay apanty khou, ai rui na living testimony swna lungc bampui ganv khou. They cannot cover up anything. Opposition cannot change. Ravguangc tuang ram gay, Ravguangc tuang ram zian. Khat sini anything rui na cover up sw ngam mak ge twna. Verse chapter 4, Acts chapter 4, verse 16 khou. Aniu khang clearly show swlou e na. So asei tuang tingmik khou, ai rui na meic guayna khou encourage swlou nimei tu. Aniu rui na Jisu Khrista le na lungc rapmei ganv khou. Jisu Khrista le na aniu panty hei lungc guangpui ganv khou. We will have boldness. Aniu khang ping raumei nai dat tuang nam khe. Aniu panty hei living testimony swna lungc guang puni the. Ma lungc guangpui ganv khou, any forces of darkness rui na aniu khang ram khat sini ram ngam mak ge na. Cover up sw ngam tat mak ge na. Because we are the children of God. Aniu hei Jisu Khrista rui na zianmei kana timei thu. Nothing can harm us. No opposition can change or cannot stop us. Aniu ta, as nang gay taanv, taanv bammei ta taanv taanv tho na sa ngam mak na ganv khat na sini. Ram mak ge thei kaniw guay, aniu tau hei persecution tuang pary, gay nganv chu the tau hei. Persecution hei chu naina bammei hei. Persecute sw hei, taanv hei, taanv hei. Paul tuang panty khou ni how the. Kamei ta azu tha, jail hei zu bam the, bai kasi karauhlou the. Kum bam sini. He still work for the Lord. Jisu Khrista khang, Jisu Khrista khang, Jisu Khrista khang na taanv na, taanv na, taanv na, kapanty hei kumna luailou kani na. So, aniu panty khou ni, aniu rui na, once we live a life with Jesus, aniu Jisu Khrista le na lungc rapui ganv khou, aniu khang pumtan boldness ti puni, we will be the living testimony, aniu tuang living testimony khou rui na zauc rapui ganv khou, opposition cannot stop us, cannot do anything. So, meic guayna khou encourage lou ni e, meic guayna ringcna bammei panty hei, mata khatna dak khou na de, mi khip dak kum tuang na de, kumna meic guayna. Gandai ni bam nuh e, galau ni bam nuh e, ai galau di he na sa mak khang. As gandai the, ai nian the na sa mak khang. Tiki meic guayna. Jisu Khrista le, ringcna bammei panty khou, Jisu Khrista le, aniu, lungccham khou. Kalam thu, aniu, suai mana nai khat ram mana nai khat thu. Meic kuam ta puni, tingkauh ta puni, twmei tuang choice hei ti puni na, kum pazang khou rui na, meic guayna mei. Aniu tuang lungning khou, aniu, meic guayna kakhatna bam khou, masutna bam khou, ai nai khat ram mana nai khat tu suai mana tingkauh ta puni, twmei tuang masut tei, masutna bam khou, twna meic guayna khou encourage lou ni pi tuang the. Zauclouna bammei kaguayna ta daina thuanc ku pi tuang the. Kumna lwm e suai mana Jisu Khrista rui na, aniu meic guayna ta ai kalun kalun thai tang mak, how tang mak bam khwan sini hei pi tuang video zaucloumei kaguayna rui na, neihla sw zaengmei kaikhun khou, mei, nang tuang panty khou naimei sw kan diu tho, twna ni salou ni pi tuang the, kumna, zauclouna bammei kaguayna ta daina thuanc ku the, hei pi tuang latkaeng, mata khatna khwan sini aniu rui na encourage sw cham khang khatni kingchamlou khang, twna kaganv gutna kinglouna bammei mansei kaguayna ta daina thuanc ku pi tuang the. Let the Lord bless us and let the Lord help us to understand His word. Amen.